Hai ripengrang, rimchaksoa sakantiko krikkon ia angni gitalgipa channel-ona. Da·al, da·ororo chasong damberangni gimin on·titi golpoate ronamo. Da·ororoni chasong dambe manderang, chadamberang, nomil ong·jamana, panterang ong·jamana, bang·a chadamberang niamrangko, ba gitcham niamrangko, ma·gitcham pagitchamni niamrangko ma·sitokja gita nikengjok. Maina agre poraia skia bang·tokengjok. New model-o janggi tangtokna am·engjok. Chasongni kri style-rang, model-rangko dakengjok. Ine uno an·chingni ma·gitcham pagitchamni dakbewal rikbewalko, chanchibewalrangkode bisongde uitokrikja gita nikengjok. Maina da·oni gita an·tangtangni gisiko ma·sia uiako, jerangkon knarika uirika, da·oni gita su·gate simane donanggiparangba dongangjaengjok. Uni giminsa da·alo an·tangni uiako on·titi uiatpana, bolatpana sikani gisik i·bani giminsa ia video-ko anga tariatenga. Da·oni nomil bi·sarang indake ong·enga. Da·oni me·aparangko, budeparangko, basakobade ong·gija dake chanchianirangko nikrikenga. Maina bisimangde ong·gijan chanchiaigen. Maina agangipa, aganritinggipa, skiritinggiparangko man·ja gakenga bisong. Maina nomil pante ramako re·angenga chanchibo. Re·angti, re·angti ua ki·sango me·apa saksa, ba budepa saksa, ua nomilrangni ki·sango re·angengachim. Ua budepara maiko dakenga, maiko chanchiengachim? Ua nomilni, nomil bi·sani, me·chik bi·sani ki·sango ja·rika gita ja·rikna an·tangko kra nikjani gimin gusu krame, aham krame signal on·engachim. Uno maiko aganenga nomilrang, me·chik bi·sarang? Ki·sangchi sawa i·baenga ja? Sawa simira, be amika atchukba se·die. Ben, budepa mamang da·onaba nomil nikode ahama dakaia, gusu krama dakaia. Inesa da·ode aganskajok ultasa. Indiba skangni nomil bi·sarang, mande gitchamni bi·sarang, angsurang, uarangde maiko aganachim, sawa re·baenga? Amika atchukba, amika pagipa, ine inode, ei, dal·a raka i·baonga, an·chingni gipi ha i·baonga, ramao ate chingna biko, ine ha, ramao atatana. Indiba da·ode, budepa mamang, me·apa mamang seng·a dakonga, bisongko nike ine ha. Da·ode chanchiskaa. Uni gimin, anga iarangko indake aganatenga. Bisimangna me·apa mande, angsu nikenggipade baljachim. Indiba an·tangtangko, ba an·tangko, ua nomil bi·sani ki·sango ki·sang ki·sang ja·rikbitna kra nikjani gimin sasaid watkan inesa aham engachimna, gusuengachimna. Indake ong·a ripengrang. Uni gimin ja·dala me·apa agana, mande gitchamrang, songgitchamrang agana maiko? Mande dal·ani mikkango, ma·gipa pagipani mikkango, an·tangna bate dal·ani mikkango ku·simitja, git ring·ja, asi maljana ine mina agan sitonga, mo? Asi maljara mai? Sawa ma·siama. Ua asi maljako aganani ichin, asi maljanggipachin. Gimikko skangni manderangara agan sitonge on·ata. Indiba, ia asi maljana git ring·o, dal·ani mikkango git ring·o, ku·simito asi maljana ingipa kattara maidake ong·a, iko anga explain ka·e on·atgen da·o. Je mandean duk ong·a, dukni gitko ring·a. Je mandean kusi ong·a, ua kusini gitko ring·gen. Aro je mandean torome, toromni gitko ring·gen, giljani gitko ring·gen. Je mandean nomilna pagol, nomilko, nomilna interest ong·a, romantic donga, uade romantic git, nomil mikchani gitko ring·gen. Uarangko ja·dala me·aparang ma·siani giminsa. Dal·ani mikkango, an·tangna bate ja·dalani mikkango, an·tangna bate mama adani mikkango ku·simitja git ring·ja ine aganonga. Mainana ua bini habitko ma·sirikgen. Nomil mikchani gitko ring·ode ia mande nomilna pagol ong·ajok dea. Ai giljani gitko ring·ode ia mande toromea dea. Ai ua kusini gitko ring·ode ia mande ma·naban kusi ong·a. Ai ua dukni gitko ring·ode ia mande ma·naban duk gisikko tekka rinanga donga. Ua andake mande ja·dalabatgipa gipirangara uarangko ma·sia. Uni giminsa ja·dalani mikkango, dal·batgipani mikkango git ring·na man·ja, ku·simitna man·ja, niam dongja, asi rakana, asi maljana, nimna agan sitonge gala. Uarangko da·oni nomil pante, chadamberang ma·sija. Uni giminsa uarang ong·enga. Da·ode skangoni pante chadamberang dal·ani mikkango, dal·a rakani mikkango, mama adani mikkango git ring·ja, ku·simitja. Indiba da·ode mama adani untisa chakatongan chiaroba asong sekaria. Mama adani mikkango ku·simita git ring·a dakangaria. Rakrak taktak ja·a rakrake asongaia. Dal·batani mikkango ja·aba rakrake ja·a burang gate asongjaha chingode. Niam raka. Ja·dalani mikkango, dal·batgipani mikkango ja·a burang gatjaha, ku·simitja git ring·jaha. Indiba da·ode nomil panterang seng·a agre ong·jok, uria skie bang·git ong·jok. Ia niamrangkon dal·e ra·jaongjok. Ini a·sel, lasakobade an·chingni jato, discipline, man-sonman dakgiparangan gimaengjok gita nika. Indake ong·jana, an·chingni niamrangko, A·chikrangara maike janggi tangbaachim, mai dakgipa niamo base ka·e, mai dakgipa niamo pangchake, ja·ku de·baengachim, uarangko ripingjaoba ong·ja, ripingoba ong·ja, daka ga·akenga. Nimine ripingon nambatgipa ga·aka an·chingni jatni dakbewalrang iade. Ini gimin, iarangko ja·rike ja·sane jakkalode namachim. Aro da·oni gita ma·sigipa, angna bate ma·sigipa, u·igipa, katta ku·pa man·gipa, birong chagipa, sinti chuagipa ia manderang skie agane boli siname su·gate donangode iarang gimajaoani. On·titi anga gimik gimik ku·mongati ia angni agananiko inon dontonga. Bye bye.